जल्दी जल्दी हथवा चलाओ चुगलहा बूढ़ा, सुबेरन से जुटी हउ, 4 घंटा होइ गए, अबहीं एक्को कोन साफ नाई भय। ऐ सुबेरन से मोटका दुलहिन यही झाड़ू पोछा लगवावत हउ, भैंसी गोरू का कुल साफ करवावत हउ, गोबर वोबर, तो भूख पियास लागे कि नाहीं? कहाँ गई तोहरे देवरनिये? चाय नाश्ता पकौड़ी अकौड़ी बनाए है कि नाहीं? काकी, पहले छता साफ करो और चाय नाश्ता बनत होए, कहे हई अपने देवरनियन से, अब्बे आवत होए लइके। अ चमेली, तू ताको ना टुकुर टुकुर, जल्दी जल्दी साफ करो छत। अब ई छत साफ कइके फिर यहर खिड़की दरवाजा साफ करे का है, कुल पर्दा वर्दा धोवे का है। जितने जल्दी हमार घर द्वार साफ होइ जाए उतने जल्दी चलि के तोहार साफ सुथरा करवावब। अच्छा मोटका दुलहिन, बाद मा धोखा ना दिहु, जैसे हमरे से तोहार घर द्वार साफ करवाईथी वैसे चलि के तुहें फिर हमरो घर द्वार साफ करवावे। अरे हाँ काकी, हमहीं आइडिया बताए रहे, हमहीं पीछे रहब? अबहीं तो दिवाली एक हफ्ता है, वसरी वसरी सबका घर साफ होइ जाए। मोटका भौजी, पहले दखिनहा भौजी का बलौतिउ, कुछ खाए पिए का लौती, खावा पिया जात, फिर ओकरे बाद में घर द्वार साफ करा जात। भूखे पेट हाथ वाथ नाई चलत बाय भौजी। ऐ पहिले भतारकाटो कुछ काम कइ लियो, फिर बाद में खायो पियो। जब देखो तब खाहिन पे उतारू रहत हीं। चुगलहा बूढ़ा, जल्दी जल्दी पोछा मारे रहो। ऐ जल्दी जल्दी पोछा तो मरतै हई मोटका, लेकिन का करी, यही कबूतर अबूतर गंधुआए है, कुल झुराइ ग बाय, छुटतै न बाय। का करी चुगलहा बूढ़ा, केतना हड़ाइथै लेकिन कुल भगते नाई। देस भर में चुनिहैं खइहैं लेकिन गंधुआवे का होए तो हमरे छते पइहैं, मारि गंधुआए देहे हैं कुल। कहा यह दिवाली आइ ग बाय, घर दुआर छत साफ होइ जात बाय। नाई कहाँ केका एतना छुट्टी बाय साफ करे का। ऐ संभारि के साफ किहु चुगलहा बूढ़ा, बैठी हउ जहाँ एकदम सरका है बाय, नाई गिर जाबू बूढ़ा, तिउहार के पहिले हाथ गोड़ टूटि जाए तो जल्दी जुड़बो न करे। अरे हमार चिंता ना करो मोटका, बूढ़ पुरनिया समझ के हमें कमजोर समझे हउ। तुहसे ज्यादा काम करित है मोटका, खाली हमरे मूड़े बरवे पाकि गए है। 80 साल की एक्सपीरियंस है हमरे अंदर घर द्वार साफ करे कै। अरे हाँ, तुहें जब 80 साल की एक्सपीरियंस है तो जल्दी जल्दी हाथ डोलाओ, जान परत है कहूँ मजूरी करे आई हीं, ठेकेदारी करे आई हीं। अरे जल्दी जल्दी हथवा चलाओ चुगलहा बूढ़ा, अरे जल्दी जल्दी हथवा चलाओ चुगलहा बूढ़ा, घर के सफइया कराओ चुगलहा बूढ़ा। घर दुआर जो साफ रहे तो वही है लक्ष्मी माई हो। अब की दिवाली माँ भाग खुल जाए, खूब कमाई है मोटका देवी हो। ऐ करत सफैया न शर्माओ चुंगलहा बूढ़ा, जल्दी जल्दी हथवा बढ़ाओ चुंगलहा बूढ़ा। ऐ जल्दी जल्दी चुगलहा बूढ़ा, सरमाओ ना। ऐ काउ जल्दी जल्दी हाथ चलाई, भूख के मारा करेज खुरचत बाय। दखिनही नाई देखाती बाय आज, वही घरहिन में घुसरी बाय। दुलहिन, ए दुलहिन! ऐ काउ हुआ चुगलहा बूढ़ा? का गोहरावत हउ? ऐ दुलहिन, तोहार कुछ चाय नाश्ता पकौड़ी उकौड़ी बना कि नाई बना? सुबेरवे से साफ करित है, यहाँ भुखान पियासी हई, यही दुनिया भर कबूतर अबूतर गंधुआए है, जल्दी लइके आओ, भूख के मारा हाथ नाई चलत बाय। हाँ हाँ चुगलहा बूढ़ा, पकौड़ी छाने हई, जल्दी जल्दी हाथ बढ़ाए रहा, साफ केहे रहा, दुइ चार घान अउर छान ली, अब्बै लइके आइत है, सबका खाए का मिले भर पेट। जल्दी लइके अउतिउ, खावा जात, फिर एकरे बाद हाथ चले, तब्बै सफाई होए। अच्छा अच्छा, साफ केहे रहा, लइके अउते हन, खाली 5 मिनट। अरे भौजी, जल्दी लइके अउतिउ, मारे भूख लागत बाय हमरे, सुबेरे हम एक घूँट चाहियो नाई पी के आए रहेन। हाँ हाँ ठीक है चमेली बहिनी, काम केहे रहा, सफाए रहा, हम लइके अउते हन, कुल चीज के व्यवस्था केहे हन, अब्बै सब खाए के मिले। का कुचुर कुचुर ओनकी नहाईं कुचुर कुचुर ताकत हिउ सब जनी? अरे गइ बा दखिनही, अब्बै लइके आए, तब तक साफ करो, जेतने जल्दी साफ कइ देबू उतने जल्दी छुट्टी पइबू। ललका जीजी, छानि के पकौड़िया, ऐ वनके सब जने काम करत करत थका हैं, मारे भुखान पियासा हैं, जौन छाने हउ लाओ दइ दियो, लइ जाई दइ दी, सब खाए पी लिए। ऐ जातिउ दखिनहा, कहाँ लइ जाति हउ तू पकौड़िया बटनी बाँटे? ऐ बड़की जीजी, चुगलहा बूढ़ा, चमेली घर दुआर साफ करती हैं, पूरा भुखान पियासी हैं, लइ जाई दइ दी, खाइ पी लिए। ऐ जातिउ दखिनहा, केतनी पकौड़ी बाय? एक्कै किलो तो बेसनवा रहा। ऐ एतना पकौड़ी तो अपनेन दूनो जनी के भरे के बाय। ऐ तुहूँ जइसी बाटिउ, जाती हउ सबका बटनी बाँटे। ऐ एतना मेहनत कइके अपने से पकौड़ी छानेन, मजा वनके सब जनी मारें? अरे जुल्फैया, धीरे बोल, धीरे बोल। बड़की जीजी बेसनवा लइके आय रहीं, पकौड़िया ना खाए के पइहैं तो काउ कहिहैं रे? अरे बड़की जीजी, मोटका जीजी कहिया छोड़ो। चलो दूनो जनी बैठ के गाँठ लीन जाए, बाद मा बहाना कहि दियो कि कुल बिलरिया खाइ ली। अरे हाँ रे जुल्फैया, बहुत बढ़िया दिमाग लगाए। लाओ लाओ लाओ, चल बैठ के खावा जाए, खावा जाए। हाँ हाँ, लियो खाओ, यह देखो, बढ़िया तीखी चटनी पीस लिहे हन, मिर्चा भूज लिहे हन, बढ़िया चटनी मिर्चा से खाओ पकौड़ी। ऐ चलो खावा जाए पकौड़ी, जौन छना बाय, बाद मा जौन होए तौन देखा जाए, अपना काम बनता, भाड़ में जाए जनता। दखिनहा, ए दखिनहा, कहाँ गइउ भला भिनही के? केतना देरी लागत बाय तोहे घरमा से पकौड़ी लावे में? ए दखिनहा भौजी, लाओ जल्दी पकौड़िया, बहुत जोर भूख लागि बाय। ए दुलहिन, दुलहिन! अरे हाँ चुगलहा बूढ़ा। दुलहिन, पकौड़िया कहाँ बा? तू तो वैसे मुँह फुलाए चली आई। अरे काकी, का बताई, बहुत गजब होइ गए। तू यहरिया हम्मै बलाइ लिहू, फिर गएन घर म देखेन, कुल पकौड़िया बिलरिया खाइ लेहे रही काकी। काउ? कुल पकौड़िया बिलरिया खाइ लीस? अरे भक तिउ दुलहिनी, काउ कहती हउ? अरे अब काउ बताई चुगलहा बूढ़ा, हम एक्को नाहीं खाएन, नून वून चीखै खरती खाली एक खान खाए रहेन। अरे जाओ, फिर से दूसर छान दियो। वोमा का बात ही है, ज्यादा टाइम थोड़ो लागे, 10-15 मिनट लागे। अरे बेसन नाई है चुगलहा बूढ़ा, उहै एक्कै किलो रहा, जवन रहा तवन कुल छान देहे रहेन। अपने घर म कहाँ से बिलार आइ गे दखिनहा? कहूँ पतरकी बिलरिया तो नहीं खाइ कुल बैठि के? पता नहीं बड़की जिज्जी, मोटकी बिलरिया खाइस कि पतरकी बिलरिया खाइस, हम नहीं देखे। अरे दखिनहा, जब तू पकौड़िया नहीं खाए रहू तब कहाँ से डकार लेती हउ? तोहरे देवरान जेठान बैठ के पकौड़ी कुल गाँठि लिहू अउ कहति हउ कि बिलरिया खाए लीस, भतारकाटो लोग। भैया बहिनी लोग, अगर हमार वीडियो आप सबका पसंद आवे तो एका लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। वीडियो देखे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो का लाइक कइ दियो, चैनल का सब्सक्राइब कइ दियो, लाइक करे का जरूर न भूला जाए भैया बहिनी लोग।